Deting tilai nu ekek, sikit besatang di kulo tuai. Jiba baseding. Aje, belaha. Jo jenua. Ge rokok, ge buka tuak, pelbayo. Itu bui, oh. Jemua belas ite. Lo tadi na caci ne, saya kembali ke caci. Dio belas jenua. Lo berokok, pelbayo, muka tuak, pelbayo. Mayan. Aku tuh sih kembali itu. Ko maling bloas ku. Coa. Coa ge hau. Kan yo, yo, yo. Coa ge. Di. Ku madeak ron. Ko sapi dah maling lak bloas ku yo. Coa di bloas. Yo, coa sedia, cupok de nania. Kena, kena yo. Coa. Ai, namen ku ko ye, titik zaman uyo ko a. Gian. Maling bloas, kemliak no dio yo. Bloas ku, tutum ku dio. Bloas ku dio, ku sekulo bae dio, bloas didik luak iga dio. Namen ku dio ya, ko mok bloas ku ya. Ku niu nano kuat magea ko. Ba kalau fitnah. Lo muka menea dah. Lo ku coa namen ya. Kaca tenang ah. Gero. Dio bloas ku nano, nipo jemua do, oh? Coa ku jemua bloas we. Ayo gen dio yo. Atau ne yo. Lo muka menea o dah. Lak ko kan kisi lah te mine, mine do coa ko buliak, jo coa buliak, lima putung coa ko buliak, jo coa buliak. Ye belas bae gai dah. Caci coa buliak, bilai bat nai iti ku nyep rupo ne ko mok. Namen o kulo sako lem ngem ko mok. Coa da biok ne darai iti arak monok ku pia ya. Yo ba ku namen do, inti ne ko maling bloas ya. Lak ko, coa di di lewek de mok ku lewek, ha, mok bae gai de. Ku tiga ku namet nai iti, olo ku gitei, namen o ku ngem o kulo gitei na. Jangan begitu, no, mau warung. Yo, ku coa ku namen dio, inti ne dio bi maling bloas, ku sudo tempai, pidem niak ku teminga. Io, bat nai iti, ku namen o ku ya. Gi namen ko saro arak tun tuai, num soa bloas yo. Ken pade, ak ko tu, coa da nyo nadeak no. Poi saro temsoa, coa da meker tun tuai, tane ko da tu, ah. Bubak, bako, ba da jemua bloas, itu ba saro. Ni, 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 beli, ni, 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 beli. Ensoa, ni lok barang mene, barang rokok, ensoa. Uang ku cukup jemua belas ba, ku tesela gabok, mau ku tesela. Ciba si gabok, bak coa tun do be gabok. Sila lamu ku gabok ngasih, harus jemua belas, harus jemua, naik. Ciba gabok dah. Gero, coa gabok? Mo temsoa tun. Mo temsoa tun blo gabok a. Ciba gabok ngekuak potongan o. Gero? Tun tuai ba saro msoa bloas a. Aku kata, boi orang buat tebelah, coa buliak, jo coa buliak. Jo mata tai, ti, mama onok, na cakuluk, coa buliak. Itu lo tegabung atuan, catenan. Lo bukan, boi coa gen, boi belas, coa gen, jo. Bisa aja lupa coa gen, jangan dia tahu. Ije, caci 2 ribau. Caci 2 ribau masuk semuanya. Isi anak. Oh, tu dia, isi dia. Dia berani nano. Ani pun pakai le, caci ke nano lagi. Caci, pasti maling dah, pasti Oni maling dah. Langsung asik gila. Oni! Oni! Lawan gitu ya, Rono. Gero? Ko bi maling caci ku. Oh. Nano bi maling beloas. Padeak bae. Ko rang maling, ya, ya. Padeak bae. Si namen tun tuai saro, gero maling malah gitu. Caci deh, ipo? Caci nempe ku piok, ku di belanjo warung nano. Mau padeak bae, no. Ko bas aku nano beloas ke maling, ah. Yo caci ku gero, yo, yo, yo. Kalau mau ada bae, ini coa tu sini maling caci. Beloas. Ciba bagar maling, oh. Enggak, terus sih ada bae. Beloas ku nano kami maling, dio caci maling, ko maling, ko. Bae, ni, suapo? Ko ade nipo pnoan munyi caci ko nano. Kalau maling rupo ne gi. Temajok si minyo biak kalau maling, belas naling. Arak no ate maling, nyo goroak ni temadak dah. Ade bukti no, Mak? Aku ade bukti no. Wah, belas nano bi bukti no. Nah, aku cuman gong ko bae belas aja. Di sapi arak kuliah. Mau ada bae nemu ye. Ko meliak nipo pnoan dio asa pola dalam nyawa dio ya. Han ye ya. Ko tu cama ada ko ngarang maling do. Oh, caci betul mah aku nak di nano dah. Masuk umak terbuat dari kirai, maling rupo ne. Nano bi maling belas. Ya? Coa do meker tun tuai wae, pada aku lo titik yo gi. Coa si makau dah. Aku si makau. Nyo gerowak no. Lalau baru penyuap jano, tentu jano. Yo caci, nali pakai be ya dah. Oh, pada baru maling, maling, maling.